Etu choka ase, aru etu room ase. Choka ekta, room ekta pura juli ase de, etu Nyasa bosti laga ase. Etu choka ase, etu tina ghor, etu room thaka ase, tina ghor duita bi khotom hoise juli kena. Osor manu bi upai nai, juli khotom howa pra. Takhan enika sai ase. Ye room, aju choka shun lai ro. Ye kem phe kha nai ham. Kha nai ham ata shun moi o. Kem nok nu ham ka kom kha ting yo bu me cham nang ho yo. Khanak si tai tan me shun la ta. Le choka phongkha shun lan do lo hama. Ko yan ham chua yan lan me to le hamong chua rok le shun la lan yo. Kem nok nua ma lo lo ta ka yo bu ma cham hayo ta ta ting. Sabi, etu chuali ghor juli khotom hua piche te bosti manu khan jama kurina ghor mati tu enaka sapha kuri dise. Etu sabi, tina pura ghor juli kena khali tina ekla bachi na rakhi dise. Saman ekta piece bi lobo para nai. Thank you, apna khan ena video loi dia nimite. First te, aro kobole eku kotha kobole laga chance bi nai, kinika style te bi kotha kobole napare. Sob saman moi life iman te thakise koa la record pra shuru kuri kena ghor la property kiman ase etu ek tukra bi bachabo para nai. Manu kun bi nathaka time te bacha khan osor te jui manu pra chola laga jui pra na tai nija olaise na najani kena, ena jui enika olai kena tu ama khan cholai dia la jui pra hawa pra mari kena hoise na ki hoise, etu proof lobo napari kena ghor enika cholai kena paise. Enika pa opor te ghor la saman tu ki kobo, ekta bi lobo para nai. Etu nimite apna khan bi sob dunia te sobse dangor tu prarthana he dangor ase. To para tak ama khan la family khan pra, Tinglem la YouTube family khan pra para tak dibole laga pra bi prarthana dangor ase. Etu karne prarthana pra hoile bi modot dibi koi kena moi side pra etu janai di ase. So guys, apni khan video ke sai na thakibo koina hope kuri ase. Etu bhal ba details apni khan opor te janai dibo karne enika ahi ase de koina janai di ase. Etu kot jaga te happen kurise koile tu apni khan video clip te bi takhan kotha kura tu hunibole pari ase ki Nyasa village te hoa laga ase koi ase. Etu jui ola tu tai khan mane etu pra olaise, etu pra olaise, etu kobole napare. Mane jui cholai na rakhi dia or jui olop thaka, hawa bishi ahi ase ajikali. Moi previous video khan te bi apni khan ke etu awareness di thaki kena ahise ki jui khan tu hushiar kuri kena cholabo lage. Kile koile hawa season ke tu bishi bhag etu ghor chola tu moikhan dikhi na ahe alag alag jaga te. Etu nisna etu hawa pra loi jai kena jui tu cholaise ni, ghor tu chuli jaise niki, takhan enika bhabna kuri ase bhabna tu. So etu laga tu enika chulise, enika hoise koa laga tu takhan proof kuribo para nai. Aru ghor tu, ghor malik khan ekta bi nathaka time te, ma baba hobi, bacha khan hobi, bahar te thaka time te enika chuli ja tu pura completely chulise koi ase. More than 4 lakhs etu la property, tai khan laga rakhi dia la poisa khan hobi, tai khan la saman khan sob milai kena tai khan bhabna kuri saise koile tu more than 4 lakhs laga saman khan sob aru tai khan la ornaments khan, bonduk khan kiman rakhi na ase, nohoile tate necklace khan, tai khan age para rakhi na aha khan property ekta bi nachari kena ghor manu khan enia chulise de koi kena apni khan opor te etu details janai di ase. Aru tai khan etu video clip bonai na potha tu moikhan la family members khan osor te modot mangibole bishi dukh jaga te jua kali happen kura ase etu. Jua kali Saturday evening te happen kura ase. Aru aji tu Sunday, ghor bonabole achanak taratari bosti manu khan cooperate kuri kena bonai dibo koile bi etu tu time pra etu olabo napara hoise, Sunday hoi ja karne tu. Enika kuri kena takhan shelter karne neighbors khan la ghor te, kunuba ghor te jai kena etia shelter loi kena ase koi kena ami khan te etu details janai di ase. Aru etu exact jaga tu Nyasa village tu bishi manu najanibo. Etu Mon district te ase. Etu tu Arunachal village ekta ase, etu Longkao. Etu ke border kuri kena Arunachal border te thaka laga ekta jaga ase de koi kena janai di ase. Aru victim khan call kuri kena tai khan etia media ke ekdam bhal para moikhan camera osor te uthi thaka manu nohoi koile bi ekdam try kuri kena kunuba mati kena etu la dukh tu dunia manu ke ekbar janai dibi. Tai khan laga modot bishi lagi ase koina moikhan la family opor te kun manu khan alag alag jaga te ase, apni khan parise koile morom para nichu karne bhabna kuri kena 1 toka, 2 toka hoile bi apni khan ke donate modot mangi ase, aru prayer la modot bishi lagi ase. Etia tu new life ekta, new family ekta start kura nisna takhan etia ghor bona para shuru kurina sob chis tu enia shuru hoi jabole ase. Kiman hoile bi 1000, 2000 hoile bi, etia 100, 200 hoile bi, tahan karne to bishi needs ekta ase. Plastic bottle para shuru kuri kena, tahan karne to kam ekta hoise ki, notun ghor ekta banabole hoa karne. Etu karne moi la family members khan te request kuri di ase, apni khan tai khan ke dia to, etu to right jaga ekta ase, donate kuribole, modot kuribole ekdam, mane, right place ekta ase, apni khan para enia bhabna kuribole parise koile to. Please pra, apni khan kiman pari ase, etu victim khan olop mane tai khan ke comfort kuri dibo karne, moikhan la prarthana aru apni khan la donation bishi lagi ase de koina viewers khan opor te, etu laga incident opor te, aru at the same time apni khan ke modot manga laga short video clip apni khan ke enika banai di ase de koina janai di ase. Bishi bhag apni khan ke manga lagai etu video khan banai kena ahi ase, manu la dukh opor te. Aru moi bi bhabna kurise ki, enia khan banaise koile bi apni khan bi beya napabo la, kile koile right place ekta nisina moi bhabna kurise ki dukh pa jaga te moikhan eke logot mili kena ekjon para modot kuribo koile to bishi tan aru bishi bhari cheez ekta ase. Hoile bi moikhan mili kena little drop of water make a mighty ocean koa nisina, 1 toka, 1 toka, 10 toka, 20 toka, nichu para hisab te donate kuri kena etu para to kunuba life save kuribo, etu para to kunuba karne shelter moikhan banai dibo. Aji la incident khan nisina jaga te enia bishi bhag updates di ase. Aru etu through this kind of video, moikhan sob te blessing ekta karne, aji manu dukh ekta te modot kura to, moikhan laga dukh ahibole din te ahi kena thaka etu ke bon kuri dia or lighten kuri dia karne hobo koina moi biswas kuri kena etu video khan tu banai ase de koina viewers khan opor te janai di ase. Thank you so much for watching. May God bless you all and see you in next video.